Pa ni onpil moun jòdi-la ki ja tann palé anlè sé Kellers-la, alòskè sé yo ki mété doubout sé pi gran vilaj a nèg mawon pou rézisté kont lèsklavaj-la. An lékòl, nou pi plis ka tann sé Lafrans ki aboli lèstravay-la. Mé yo toujou ka oubliyé, tout sa, sé parapòt a on pwélé gawoulé sé èsklav-la menné adan tout sé koloni-la. Sé Kellers-la, sé té plizyè vilaj a nèg mawon èvè tizon Kalinago, é yo té chantyé adan sé mòn-la ki an lilèt Bastè. Sa nou vlé sav, sé kijan sé Kellers-la òganizé on vi otonòm adan sé mòn-la, atoupannan yo té ka rédé pou zagayé sistèm kolonyal-la. Dabò pou yonn, adan on prèmyé tan, an kay montré zòt jan sé bik-lasa parèt adan sé mòn-la. Apré sa, adan on dézyèm tan, an kay èspliké zòt mannyè yo té ka tòtòy sé zawa-la. É an final di kont, adan on twazyèm tan, nou kay vwè o konsa yo rédé pou istopé lèstravay-la. Tout biten ka koumansé pa asi 1635, lè ou vwè plizyè zawa fwansé rivé anlè tè Lagwadloup. Nèstan yo rivé, yo séyé mété sé Kalinago-la anba jouk a yo an lèstravay. Mé davwa sé Kalinago-la té ja byen chantyé an péyi-la, yo rézisté, yo té ka gidonné bidim tchoké varé. Kardè di sé kolonizatè-la pa érisi fòsé yo travay. An 1640, yo ay sanni moun Lafrik pou ranplasé sé natif natal-la. Èvè sé konsa lèstravay-la parèt anlè bandi Lagwadloup. Èvè lèstravay-la é pijaj-la, on répons vwè jou, yo kriyé'y mawonnaj. Si nous ne réagissons pas, l'histoire nous condamnera pour non-assistance à peuple en danger de mort. Pou sé moun-la ki pa konnèt ka ki mawonnaj, sé lè on bouzouk ka kité bitasyon a'y la pou jwenn libèté-la. Ni on biten an pou jouté, sé èsklav-la ki té ka mawonné asi lilèt, kontèl Marigalant, pa té sa kaché yo, padavwa Marigalant sé on plato, é lè ou gadé, i pa gran latjèl. Parkont, anlè lilèt Bastè, kon i tibwen pi gran é i mannlé, sé danbrilo-la té sa kaché yo adan sé mòn-la. É dé kèk lè, yo té ka fè lyannaj é Kalinago. Mizi an mizi, èvè tan-la, plizyè vilaj a mawon parèt koté sit, koté la an lilèt Bastè, é pi plis pa asi lé Manmèl, ki sé on koté ki mannlé toubòlman. Pli gwo monté an grad a sé vilaj-la, sé té apré davwa on bato négriyé koulé douvan Kòt-sou-lvan. Majorité a sé nèg-la ki té adan'y anni fann kann é onlo adan yo ay adan sé montangn-la. Tout sé vilaj-la an dékri ba zòt, sé sa sé zawa-la kriyé Kellers oben Moudong. An 1802, nou ni yonn adan prèmyé mak a ègzistans a sé Kellers-la, parapòt a on tèks ofisyèl on zawa maké, é adan tèks-lasa, i ka di kè yo ja byen òganizé, yo ja byen chantyé, kifè a pa té on péyi ki té sòti vwè jou, i té ja titak vyé. Mé, dépi 1776, sé zawa-la té ja konnèt ègzistans a sé Kellers-la. Dayè, toupannan ladjè a 1802, ni dé ou twa danbrilo ki rantré adan répiblik a yo. Sé vilaj-la té ka fonksyoné èvè on jan a on répiblik endépandan. Yo té ka kiltivé adan jaden a yo ki ta yo. Yo té ka péché an rivyè. É yo té ka chasé. Dapré sé zawa-la, an 1821, moun-la ki té ka gidonné répiblik-la, sé té on sòsyé yo té ka kriyé Granpapa. É lakay-la, sé yo ki té tini pou pran plas a-y. An 1836, sé té Bonga. An 1818, an ka kwè, sé té Mokachi. Péla té wa asi Dé Manmèl-la, adan on koté ki mannlé é ki tini on tjolé rèl féli. Yo té adan on bougann, é anplis di sa, yo té ni fòtifikasyon, pwotèjman. Sa fè vwè pon Zawa pa jen risi krazé bik a yo. Dayè, sé Keller-la té ni labitid pou braké bitasyon a Zawa lè yo té bizwen. Yo té ni on larèl pou volé manjé, zouti é zam. Manjé-la yo té ka tifé, sé té lè yo pa té ni asé manjé, mé délè sé té pou tjouyé lékonomi kolonyal-la. Yo té ka tifé zam èvè èspwa sé kolonizatè-la té ké fin toutouni san yo pa ni pon zam, san yo pa ni anmèd. Dayè, sé Keller-la rédé dòt bouzouk ki té ja anba jouk pou yo mawonné, yo gonablé plizyè bitasyon, é lè ou gadé, yo brilé dé-twa bitasyon. É idèm dito, sa pé yo sèvi é mètsinyé a sèl fen pwazonné plizyè Zawa. Ni on pakèt rèbèl ki fè mouvman a rézistans, malgré yo sav, si yo ka mawonné, prèmyé fwa-la, Zawa-la ké fè-y pèd on zòrèy, dézyèm fwa-la, sé on pyé oubyen on men, é twazyèm fwa-la, sé zengwennaj a lanmò. Kidonk, tout sé danbrilo-la ki té fè mouvman a rézistans té dwèt tini on pilarité tjè. An 1848, parapòt a sé Keller-la ki té ka tèbolizé sé Zawa-la, é tout sé danbrilo-la ki té ka rézisté, lékonomi kolonyal-la pa té flanbo ankò. É sé parapòt a sa, an dat 27 avril 1848, gouvèlman-la sinyé on dékré ki té ka aboli lèsklavaj-la. Pas yo té pè tout sé koloni-la ka lévé gawoulé an menm ditan-la, ki vé di yo pa té sa jéré sa ankò, é yo té pèd tout lékonomi a yo, é sa té ké fè on sèl blokoto. Menm si yo sinyé on dékré, dékré-la ni pou rivé an Gwadloup. Pa lakòz a distans-la, nou ja sav dékré-la ké rivé an dat 5 jen. An mé 1848, sé èsklav-la kréyé on manman chalbari. Sé kolonizatè-la pa té sa chwazi, sa fè vwè yo aboli lèsklavaj-la an dat 27 mé. Jòdi, on tjo moun ka kwè abolisyon-la sé on bout, mé apa on bout, sé koumansman a on tan nèf, on tan a libèté nou gannyé parapòt a tout sé mawon-la ki goumen ban nou. Èvè abolisyon-la, mizi an mizi, sé vilaj-la ki té pasé Dé Manmèl pran bwa, menm jan-la ki yo parèt. An final di kont, adan on prèmyé tan, nou vwè kijan sé Keller-la érisi parèt anlè zilèt Bastè. Adan on dézyèm tan, nou tann é nou vwè kijan yo té ka fè sé Zawa-la chyé. É an fen dè fen, nou dékatiyé anlè mannyè yo rédé pou abolisyon a lèsklavaj-la. Sé Keller-la parèt parapòt a mawonnaj-la yo té ka fè toupandan plizyè lanné, yo té ka tèbolizé sé Zawa-la, paskè yo té ka piyé bitasyon, é lè ou gadé, yo rédé pou abolisyon a lèsklavaj-la, èvè rézistans-la yo té ka fè. Konyéla vidéo-la ja fin, kifè mwen tini èspwa i té a gou a zòt. Vin vwè i té a gou a zòt, zòt sav abonné zòt. Épi adan on dòt solèy, en. Yo tiré chenn-la pou nou pa abiyé. Yo tiré chenn-la pou nou pa rouspété. Yo tiré chenn-la pou yo fèbli lèmonn yo. Mé an vérité, nou toujou ka travay.